Council kachari aron mate Sixth Schedule aron ilitum aphan nangkethan pu ilitum theklongle pinlang. Lasi labangso Council kachari aron mate Sixth Schedule aron komatlo nangkethan pulote, lake ilitum kachinghon nei, akehai Sir J.I. Kathar, ilitum labangso APHLC aparty maha pathek lo pu pen ilitum aphan longle aron pen chenglok lapen Inglong aso atum detsi ladak Karbi Anglong along vote jok longchot nangji lapen Karbi Anglong arlo kedo PGR VGR alongle along keche aso aron pen kedo atum aphan tharle nangji, mate ladak ke monit monor atum dolongle, ladak ke Inglong aso atum si ladak ke kachepang reng avo abi athak pen chenglok kapachepan athai pu, komatsi nangthan paklang lo pulote, lake itum kachinghon nei, akehai Sir J.I. Kathar henlo. Lapen neli kethan pajin pon tangtung ma lapulo, labangso Karbi Anglong Autonomous Council along ilitum vote kejok ajakong mate ilitum vote kejok a-right lake Inglong aso ansi dolongchotji, mate non-tribal atum ke ladak vote nangjok do nangle pu laso aphuthak ilitum Sir J.I. Kathar pusitame kedamtang ningkan throksi nerkep aphrang pusitame alangli Guwahati High Court along alo pajirdamlo, labangso alo kapajirdam pen Guwahati High Court pen Council aphan alanglitum lo nangpalelo, Council atum chiklo jonthom angbong la akimi voter list mate nangtum Inglong aso adet vote kejok longji aphan nanglitum chesemar pu Council aphan pulo. Sitame pini arni anta ningkan pho, ningkan throk ta kepar thulo. Ta non anta labangso BJP asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang pusitame non anta keche aso aphan kaphere, mate Pawan Kumar aphan kaphere, mate Himanta Biswa Sarma aphan kaphere ajok non anta Inglong aso adet si vote kejok longchot nangji pu a-right abang mate voter list abang alangli semar-e khidetlo. Lapen neli isi ningje pon thu ingtung, non het jong ilitum Karbi Anglong arat chetopet pen solok sodak kachesong mate PGR VGR aphuthak. Labangso PGR VGR along aron pen kedo phrok atum aphan tharle nangji pu komatlo nangthancheng. Labangso Karbi arat aphan kethan pen ameka paprang dak lake ilitum kachinghon nei Sir J.I. Kathar henlo. Lapen labangso PGR VGR along tharle le pulote ilitum kevangjilang APHLC pen abangke sodak pensi chesongpo, lapen Karbi Anglong arat aphan kedo-an arat aphan ili kachiningri kangtung ma lapu henlo, labangso MLA election aphrang jongsi PGR VGR aron pen kedo keche aso aphan tharle thek pulote, non kevangjilang MLA election pen ke BJP aparty aphansi keparam vek nangpo, mate Karbi Anglong arat an pusitame BJP aphan abangke ilitum kroikre detsi kroikre nangpo. Lapen non komatsi labangso aparty aphan kapahai pen ma, komat aparty aphan kekroi pensi labangso a-PGR VGR eviction ji ma, lapen komat aphan aparty aphan pahai pensi voter list Inglong aso an aphan election kejok a-right pichor ji ma, mate voter list akimi nangpu banai pi unji ajakong keklem haiji atum pulote lake APHLC lo. Lasi kevangjilang election ke ilitum kedo-an Karbi Anglong arat pusitame APHLC aphan vote pahai pen ilitum non kevangji MLA election abangke ilitum pahai nangpo. Lasi neli pathek pen lamthan kejai kang alamthe abangke neli lapu-an helo, lapensi neli lamthe lapu-an singtang. Kardom.